Diggo huwama digge beetote oogetona shuchet Kaf Televizhiin yaade dabbechinawo ta hanachish qannet goore hanenawon yecha giddet. Hanenawon yabebe Tsiyoon Taaddele yaggo geddem taane, cirosh bedda yaagabot. Ta hanenawon no beshemona. Gallame giixe shafroon yaggoch giixechinawo gattona koceet diiddaare nayo tuno qaawiye gettete. Bongi kateme shuunona iiqqe uumiyo interpirayzo giixona gabe uumiye koore kexo guude giixo gabe uumiyona investimente yaabe iibaariyona giixe gatte diiddaare mikire kechi nayina'ona beeqqim kuxinawoch digene yechi harichiyon immite Maarishet Seefi. Xoobo indittinona giixechinawo diiddaare nayo tunona gaachecho tuneemmoch tunetommoch koonjo geddito tunemmona giixe gattona daachech shuuno shuuneemmoch gamni deggo gedde getona no ibbaatitinawo boono qoyitoona tiijjiteete. Hanachi no geddeti injo oogetomo gaminona no imirikkim macicikkim kaattona raammeti innone beeto. Ebin ciinnimona no bulle abo no qaataabe echeti injoone. Injo noochi bimmi beeti gaacon ciinnimona giixecho aaf giixe beeti kaatto, gubbottete kaatto se qoodoch, andi gooroch giixo giixem asho gamni kaattoona biin ariyoona bi qeejjemoch, andini silxenoon daamiyet deshbeet no nayonaoch, imiyet gamnona boonshi shuunoch boonshi giijjeemi kaatto kotiyoch, anaach icheti injo nooch oogetomo gamnona noon imirkitti kaattoona beeto. Hanaach injo zoone giixe investimente mamroona noochi koore kexona giixe zarfoona darajja ito mikire kexona neexeti ukkirinawoch woy ammaraarenawoch ikkikke arichiyon boonnosh gubbich boonnosh shuune gommon ariire aabchi boonnosh shuunemmo gaata boonnosh na tookki'ina geddeeti yaatiyone. Ibi yaatiyo woy wotta injo yibbaato amooni boonnoshi battan diroonane boonnosh neexeto. Ibi yaa faalle beetowa giishacho gubbotte towaana and kuphi'ina ara ikke ammaraaroon arooch beeteete, ara ikke ammaraarenao katami daggo beeti giixona qeyibeeti giixe macceenaon yechi ishuune beetone. Gatte diiddaare mikire kechi nayinawo tunet giixechinawo boono wuroona wutton tatoona quyibe hammitommoch, ebommono gooron dabbit giixe Itophiyo beeyemmoch tuni heech qoyite emmechinao, waam gooroch ebin shaay shuuraaro dabbiyemmocho echeteete. Gubbich katame daggo beet giixo beeti danittino amoomo tunehe. Wodde gooron taatoochi daaggoono etta hegge gommon quyetaano shuune beeti giixeenawo beeteete. Gummo giixe giixo beete. Wotta ikkikke daaggaalloon, woy ta taate daaggaalloon giixe beeti giixeenawo beeteete. Eboshin bayooch gubbich wotta giixe toommo beeti asheenao boonno shuunon aabich kuphiire taatonna mashaameere yibbaatere boonno shuunem huneetoon hini mikire kexinao tookki taaton tookki ina boonno shuunem huneetoon ye. Ichcheti silxeno ciinnimona andi noochi ichcheti silxeno amoone, andiroonane wochan hoceto, andi beeti naayinao andiroona bi koce qoodoch gubbi deshino kindimona wotta andire naayon wochi kico qaabihe, andire naayon kicimmona boonshi danem gaaco amone immon gaabchi aricho qaabihe, wotta be beshe ina andi beeti, andi koceeti diiddarenao, aabchise boono shuunemmo, aabchise shuuno boono giemmo, amone boonshi wullittino immon gamnona ichcheti herechone nochi ichcheto, and ebin no ciinnimona no shuunem shuuno amo gaatina nooch gamnona bi archet kaatto beeti gatina. Wotta bi beshetina giixo geto ama getonena. No giixem giixo amonena. No maccon no ciinnimona woddon bi giixem giixo amo gaatina ayaanone bachikki giixoche bi gi beeto. Andi nooch ichcheti herecho amone, giixo bi giixemmo aaf, aabichi bi giixemmo gaatina shiichi ariyoona giixoch gimo bi qaabihe immi herechone. Ebin wotta no daamiyet, deshbeeti no naayinaoch gamnona imiyet gubbi boonshi iiqqon kuphi beet, boonshi shuuno giemmi kaatto kotiyoche hanachino ichcheti herecho. Keje qeminaw daggoch 3000ye dambe Tophiye shawashenaon qitoch bechit fashistenaoch koyo and 87 natinaon haddite. Ebichit mona natinatona qitit ashenaoch shalligiche baro Bojigixan 12ch bare. Hagori 87nne kaallich shalligiche baro Addis Abebi katamocha barete Mihrata Biran. Bojjigiixaan 12 qaabbech Toophee shawaasheena'o guuchittinona kemiyachon immanamittinon bekkit decone. 1888 maare natooba Adiwe gine koyocha Toophee dechina'o faashiste Xaaliyaanen dambittinona yeelli daachitete. Tunabani Adiwe koyocha boono toomo shaggit yeello Toophiyoch wochoy 35 natina'oye gub Toophiyoch womona meete asheena'on Xaaliyaan wuxitan. Gooro agate taatena'ochi koco koceet goorone. Ebicho Xaaliyaan geddabeet mooyo tatoo toonone geta bicoka nimmene showeena'oye bara biga osh tuno hakkachete. Tunabaani agate taatena'ochi koco neexat uche natina'oye gub Xaaliyaan wochinoon Toophee toomoch ginoon kottaan. Aroobe shawee taatona maccena'o no shaween beshi imachon getona ooge qiiccon gedditetem. Eb gooroch taateno Atse Hayla Sillaasi Xaaliyaan shuuraaron andire koceet kocoyich bekkiyoch maach showoch bohama sheerona shawaashittino gooroch koonjo ichiyo qajjitoch Toophee shiisho ubba shaween Xaaliyaan kephoche kichoyich qiicco gedo dabbiye. Taateno Biritaaniya showoch boya giyemmoch tunehem. Xaaliyaan Adiwe gine gaddoch Toophee shiishena'o danet daachon biwaan wochoyich bigeddet koyona ippet Abrahaam Debocna Moges Asgedom gettet na'o 1929 maare natooba deco shaashikka 12ch faashist Xaaliyaan gine yaabecho tunet Marshal Rudolf Graziani toommoch wuxe herechon geddiyetem. Eb gutte asheena'o awuret boombona Graziani ndakka xaa'och beet gine eddechina'o toommoch miixo shakkihem. Ebino beshona ashoon wuxoyich nabon danet Xaaliyani na'o wochino koyoch tiihetem. Keje qeminaw daggoch 30,000 dambe Toophee asheena'on wuxiyetem. Eb shuuraro Addis Abin baach neexiyache. Debra Libaanos gedaamoch beet gibene niheena'on wuxo kiino bekkihem. Are goorosh tiiji Bojjigita 12 deco Toophee shawaasheena'o shallige heechiyem. Shalligiche shafro Addis Abi katamoch Shirte Kiilo geta ceekke bet kitaamitosh dane bet Bojjigitaan 12 shimajjechina'ochi hawulto bet xaa'ocha oogehem. Hagor deco Addis Abi katame kantibenona ogo getaate yaabechina'o danetocha shalligetem. Xaa'ocha yibbaton geddit Addis Abi katame kantibeno Adaanech Abeebe gettitommon Toophee hanach bibeddeto qaabbe no niheena'ona no indeena'o qoccit ooge gatiyoonane iitonem. No showe diggittino quyemmoch qocchet gatiyo xiisho gedona no showe diggittinon quyo no waane quyehe iitonem. Wonne beelle asheena'ochi diddare pirezidaanteno Lij Daani'eel Jooti boqoodona eb beelle qaabbe asheena'o qoccit gatiyo gubbicho bi shalligeemmo oogita bi heechemmonane gettitonem. Taato Toophee diggittinona iwittinoch dihit kuxina'och bi immibeet ooge xaa'och gallaton gidditonem. Tophiyena Keene barbare ibaare gattenaw toommoch kuphi shuunemmo boono tuno gettete. Ebi getteto 36ne kaallich Tophiyena Keene ministere komishino gutte showena'ochi mashame gawatona qoppona goge mooshon kuphim kattenaw toommoch ihaatiyon boono geddibe gooroche. Tophiye haane gaacoche danet qihoch Samuel qoccite. Maach mooshe ministerenona Afrike mooshe dayrektereno Jeneral Ambasader Fisseha Shaaweli eb gooroch Tophiyena Keenenochi genje goore ikkittine beemon gettitonem. Gutte showena'o shaahe qocona noonona yeshetina'o tunon gettiti Fisseha Shaaweli gooroche gooroch diccibe waati manamanittinon kuphi dabbiyoch Tophiye qannitane itonem. Addis Abeba giibeet Tophiyena Keeniye goge ihaatiyo showena'ochi ikkittinon kuphiyoch heeno oogeto tunon biriitonem. Keeniye maach moosho politikona diplomaasi mooshe dayrekter Jeneral Ambasader Moi Lemoshiri boqoodonam Tophiyena Keeniyena genje goore goge kiinech showena'o tunon tiijjitonem. Keeniye Tophiyena bigeddaabet ikkittinon kuphiyoch biqannon gettichi dabbe minatina'och goge dicoch konjo immi shuunemmina'o boono tunon Keeniye ambasadereno shalligichitonem. Ispoortee qiho waanno beshemmona. Habte International Tekwande Kilabo Bongi katamona bi kitaamite beechi gurmaashena'o tuniyaani xaa'och heechemmona gallaame shuuriyechina'o boono tunemmoch bi qoode wulittinon keyoch bi beemon arichitem. Eb kilabo beshat hinnona gaaco imo bi hakkemmoch qoodech kuxina'o qaawim dego geddemmocho harchiye immech Habtaamu Baqqali echete. Antene Fiqaad. Four, five, Ispoortee shuunoo ashittinoochoo tunaba shalligee kotee iwittinooch oogee heenecho. Abich asho ubbi ispoortee shuuraaroon qamqamona gawaatona ashittineechona shalligee iwittinoon quyo qaawihe. Habte International Tekwande Kilebe doyechino ispoorto bi qalloon quyocho tunaba ashittine iwittinooch oogee heenecho tunoon getteete. Doychina'o daakkona ispoortee shuunoo baach tuniyano irteeton degona barbare gallaame shuunena'on boono shuune beto tunoon tiijjiteete. Ubbi asho ispoortoon kuxaanoon shuunoon bi iwittinoon quyammocho boonoch boye shalligoon googiiteete. Habte International Tekwande Kilebe harchiyach Habtaamu Baqqal bi qoodo harchiyoon imo bi kottito 2014 maari natooch tunoona and beddaha gutte kaalloon doychina'on bi diiriyoon biriita. Qaawum dego gimmo gaata ebiye beshoon shuunoo hakke it harchecho. Ispoorto gurmaashena'on tuniyan xaa'och heeyona barbare nuushona miixoche quye beto tunoon diganoon beqqem kuxo degoon geddemmocho echete. Habte International Tekwande Kilebe harchecho daakkon ispoortoon shuunee bet asho gaawe shuuriyechona ibaare beem shafroona ooniyaano tunoon getona doychina'on kicoona taate doyon bi immemmoch xaa'oon immit Giraazmaach Phaawulos guttinne daqqe doye kexoch galletoon giddita. Shuchet no ade dabbechina'ot. Kaf televizhinoche hanachich qannis gore hanena'o toshi dabbi beyagit na'on shayete. Hanena'on giddiyona Tsiyoon Taaddele agogedet. Echet no ade qannaye na'on dabbiyem na'one diggabot.